Riko'ljiik riij i loq'laj ak'al chi qeh yu'naak q'iij, q'ee' looq', ajwaal chi re' taqe tuutb'ees ajab'ees naqato'b'eem qiib' pan komon iib', re' hoj naqakolom riij i loq'laj ak'al. Qeht'aliim chi pan qawii' hoj aj Poqom, ajwaal chi naqatioxeem reh yuuq' k'ixkaab' re' chi jariik i rusiij qeh ru'um naq qojruk'uxlaaj, qojrukol eh eriyeew wo' quxlaab'. Re're' ti ajwaal wach chi re' hoj nenqakoj pa ruman. Chi je' wo', ajwaal chi naqilim re' poh, nik' nb'anarik i tik eh nik' nb'anarik rusik'ariik i wach. Qeht'aliim chi re' loq'laj chee' k'ahaam, qeht'aliim chi wilik qojruk'uxlaaj ruuk' i chi jariik eriyeew chi je' wach, je' raa' eh je' wo' qaq'or eriyeew quxlab'al ruuk' taqe i teew, ru'um naq wi ma' chik chee' ma' ne ta wo' nqaraq quxlab'al reh qak'achariik. Ti q'ee' ajwaal wach chi qeh hoj k'achareel yu'naak q'iij pan qayuq'ul Poqom eh pan qawii', ajwaal chi re' hoj naqatioxeem re' haj wilik chi qajunsuut, ru'um naq re' chee' k'ahaam qojruk'uxlaaj yu'naak q'iij, ru'um naq wilik wach eh wilik riyeew raa' eh re' loq'laj ak'al q'ee' looq', ru'um naq qeht'aliim chi re' chee' nk'acharik nk'ihik eh nooj sahchoq re' xaq njalarik wo' ru'um taqe q'iij nchalik chi qawach eh re're' q'ee' ajwaal wach chi re' hoj neqakoj pa ruman. Eh wilik chik rub'iral nqayeew chi re' hoj naqatioxeem wo' ruuk' i mayijanik haj wilik re' chu'nchel i rusiij qeh, ru'um naq wi nsahch chi qawach i wili, re' loq'laj ak'al i rik'raaj wo' eh ma' ne ta wo' riwachej haj wilik re' nqatik. Wi re' hoj nqaaj qapuhkaam riye'jiik rub'iral pan qaq'ab' taqe tuutb'ees ajab'ees, maam k'een wilik rukanaab'jik chi keh chi q'ee' looq' haj wilik nb'anarik chiwach i loq'laj ak'al. Qeht'aliim chi re're' qatuut, re' ak'al wilik ruk'achariik, qeht'aliim chi wi ma' re're' nqakol riij, ma' na ta wo' chik i riyeew qeh, ma' na ta wo' chik ri'an nqatik wach i yuuq' k'ixkaab', wi re' la' hoj ma' na ta wo' nqakanaa' rilariik eh ruk'axariik keh taqe k'ijool yu'naak q'iij, je' chi ak'un, je' chi ixq'un. Re' hoj nqakoj rehtaal yu'naak q'iij re' k'acharik njalaaj toq chi qawach. Nyeew rehtaal chi najtir cho q'iij naq re' maam re' k'een rimol riib' chi chii' ruq'aaq' eh to'q rujalam rub'iral haj wilik re' holohik laj b'anooj wilik chi qawach eh chu'nchel taqe tuutb'ees ajab'ees re' junjahiil wilik chipaam i qayuq'ul Poqom pan kiq'ab' wilik, wi re' la' hoj nqaaj qayaab' riloq'il re' chee' re' k'ahaam, re' taqe tik mu'uun wilik chi qajunsuut. Wi ne qojq'orik chi riij re' chee' k'ahaam, wilik ruk'ulub' chipaam ruk'uhtjiik keh taqe ha'lak'un, chi ak'un chi ixq'un chipaam i reh reh tiq i tijinik, re' riko'ljiik riij i loq'laj chee'. Ar nk'uhtjik keh ha'lak'un wi re' hoj nqayok' jeno' chee' ajwaal chi nqatik 10 oq jelow. Qeht'aliim chi re' winaq narikamanik reh chee' reh rimuuj, narikamanik reh rupaat, wilik rooq paat, wilik tz'ilom eh nooj kuxoq re' nqohxinik nchel i nooj jaloq chi sii' eh re're' ajwaal chi re're' narinab'eem ruchihariik wach nik' k'ihaal i narajwaam. Ma' ru'uum ta nchel k'achareel narisacham wach loq'laj chee' k'ahaam eh narokik chi tik on ma' na ta rutikim wach, eh re're' k'ahchi' qachupum wach kik'achariik taqe qak'uun qixq'uun qiij qamaam.